Azul ɣ ineɣmisen n televizyon n tmaziɣt ɣ Rbaṭ, izwiln usgan ɣikad. Tsmaynu tenbaḍt n Jemhuriyat Ɣinya Bisaw ass-ad tiwisi-nnes i tmeɣribit n ṣṣeḥra d tamunt n wakal n tgeldit. Ɣ-d-niwi n reportage ɣef waddad n uselmed n tutlayt tamaziɣt ɣ tesga n Ṭanja Tiṭwan Lḥusima. Taɣiwant n Tfersit ɣ liqlim n Driwc dar-s tugt n lmuahilat n ṭṭabiɛa lli iḥtajan asnegidi. Azul tikkelt yaḍnin. Yuzen ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis tabrat n ufcad i tawja n igellin aselmad Aḥmed Dɣerni, ɣ ifcad ljalala n ugellid ɣ tebrat-ad i ahl lfaqid d laqarib-nnes d imeddukal-nnes d tawja-nnes azerfan timeqqurn lfuqdan n umeɣnas azerfan lli ittwassnen s lkafaa-nnes lmihaniya d liltizam-nnes s nnubl d ccaraf n twuri n tmenɛart d lmuḥamat d lqaḍaya n izerfan n ufgan. Iɣra lamin lɛam n tmizar imunn Antonio Guterres i Lpolizario d lmiliciyat-nnes ad ffɣent ɣ lmeɛbar Lgergarat afad ad ajjen amussu n twada ɣ lmeɛbar-ad ula amussu n tsebbabt tamaḍlant ad izzigiz. Tsmaynu tenbaḍt n Jemhuriyat Ɣinya Bisaw tiwisi-nnes i tmeɣribit n ṣṣeḥra d tamunt n wakal n tgeldit, ɛla ḥsab lli tukkad ass-ad ɣ Rbaṭ lwazira n lumur n berra d ljaliyat n Ɣinya Bisaw, ssayida Carla Barbosa, lli iskarn tarzift n twuri i Lmeɣrib, amk lli tukkad lwazira ɣ ugraw d ineɣmasen ḍarat umsawal tt-isman d lwazir n lumur n berra d umyawas afriqi d imeɣribiyen izedɣen berra ssayid Naṣer Buriṭa, tukkad tiwisi n tmazirt-nnes i tzemmar n tmizar imunn ad afen afukku idawmen i yimenɣi-ad ɣ ṣṣeḥra tameɣribit, ɣ tukkad ssayida Carla Barbosa mas iẓḍar Lmeɣrib ad iɛtamed ɣef twisi n tenbaḍt n Ɣinya Bisaw ɣ ugens n kullu lhayat tamaḍlant d tafriqit, gis agudi tadmsant n tmizar n tagut n Ifriqya, ɣ issusem uswir n tezdayin n tiddukla d umyawas illan ger tmizar snat, ɣ gant tizdayin idusn s tmelda-yad tsnimmer taslwayt n tdiplumasit n Ɣinya Bisaw ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis ɣef twisi-nnes tanfgant d tin usgnfi lli tefka tgeldit i tmazirt ɣ iger n uzemz-ad iceqqan n ufsar n kuruna. Ɣ d-idda ɣ lmudakira taqyimin n usenfar n tedrimt n 2021, mas iga umḍfar n usenfar n lbinya ttaḥtiya imqqurn zɣ lawlawiyat n usenfar n uzraf n tedrimt n 2021, afad ad awsn ɣ ubuɣlu admsan ad ḥafḍn f idɣarn n twuri d lmanaṣib n ccɣl. Ugar d Saɛid Buɛzawi. Iyya umyawaḍ n isenfarn n lsas n yizdar ilumn ixatarn yuk zi yimzwura xf ixdem usenfar n udrim n useggas n 2021, aw tasiyya taɛawn n usyim n tdemsa d uḥafḍ xf iḍɣarn n twuri. Tawriqt n usenfar tiwi-d mas tizemmar ittuyyan afad ad ttuɛdln lmilfat ixuṣṣan icallay ɣa ttusɣimin isenfarn n lsas n yizdar myawaḍn talumn amayd izdin s iberdan d iberdan iddrfn. Yiccan ad ittuxdm xf ussujd n cra n usɣlla n uḍɣar n lmina ujdid i Nnaḍur aɣlluy n umrwasu. Ɣa tebda lxedmt aqennat yis-sin aseggas n 2021, isenfarn n umyawaḍ n lmina s tratsiwin n iberdan iddrfn s watiyya n udrim yawḍn 4,5 melyar n ddrhem. Id amayd izdin s yigr n iberdan, tra tstraṭijit xf ittuxdm afad ad ittusɣudu s lḥal-nsen xf ubrid n isenfarn n uɛddul n iberdan tleggwin illan. Id amayd izdin s lsas n yizdar ixuṣṣan aman, tenna tmestkit mas qennat yis-sin useggas n 2020 ay ttyiran s lebni n cra n lbarajat ixatarn, yi lḥala d lbaraj n Lexrub i Lɛrayc, d lbaraj n Qeddusa i Rracidiya, d lbaraj n Sidi Ɛebdellah i Trudant, zzyada xf 11 n lbaraj yaḍn ɣa ittwabnun g mayd iddan n iseggusa. Tberreḥ lwizara n ṣṣaḥt sdɣ nnecra-nnes n kra igat ass n raṣd n lwaba n Covid 19, mas ttyawzbabn 3577 n utyagas amaynu s lvirus n kuruna lmustajad Covid 19 d 2796 n lḥalt ad ijjin ɣ lvirus, 52 n lḥalt ad immuten ɣ 24 n tsaɛin tineggura. Ɣ yuli lɛadad n lḥalat lli tukkadn atyagas-nnes ɣ tgeldit ar 182580 n lḥalat, zɣ lli ɣ ttuberras lḥalt tamzwarut ɣ 2 mars izrin, d lmejmuɛ n lḥalat n ccifa lkment 151634 n lḥalt, nnisba n ttaɛafi lkment 83,1%. Tizi ɣ yuli lɛadad n lḥalat lli mi iga lvirus agri i tudert-nnes ar 3079 n lḥalt, ɣ tbidd nnisba n lfatk ɣ 1,7%. Ɣ igerran n teḥdirat lli hewwelnin s iẓḍar ad dar willi iduln ɣ igerran n tdusi, mas ar itqerrab lmawja tis snat n lwaba n lvirus n kuruna ɣ Urupa, iɣ sul ur igi awal n imseggan ɣ lqara lɛajuz, abla ad qqan tugt n tmizar ɣ ihewwel, mas iga ḍaruri ad ḥbun tadusi n inamurn ad snejm tadmsa n tmizar-nsen ɣ Urupa, ur d zund Asya ɣ illa umḍfar iɣudan n tzemmar n tatabbuɛ n lḥajr ṣṣiḥi, ɣ zuydent lḥalat n tyagas n lɛadwa. Ṣṣulṭat lafrad s slwank tizi ɣ d-ffuɣn lḥajr ṣṣiḥi, d fḍent bzziz f imezdaɣ ad ḥuddun nnacaṭ lijtimaɛi ad snaqṣen taɣarast n ufsar n lɛadwa. Berrḥen tugt n tminawin turubiyin tɣessi qarar farḍ ḥaḍr ttajwal ɣ yiḍ, tizi ɣ sentant taɣarast n lḥajr ṣṣiḥi lɛam. Ɣ iger n isnudutn liḥtiraziyya n ubidda mnid lvirus n kuruna lmustajad, tskar tamsmunt n iɛrrimen n imal n tneflit d tussna ɣ temdint n Lwalidiya yat tmazzalt n usfrk n tigmmi n imḥḍarn ɣ Dar Ṭṭalib ɣ temdint, afad ad ḥuddun ɣ ufsar n lwaba n Covid 19. Ugar d Faṭima Busbarid, Xalid Nɛid, Racid Asiki. Lḥemla-yad n ussisen ittuyan i taddart n umḥḍar n Lwalidiya ttwag afad ad issinn inelmaden s lemxiḍert n lvirus n kuruna Covid 19. Issinn iberdan iɣudan s ixṣṣa ad ḥafḍen xef ṣṣwaḥat-nsen zeg iɣnca-yad. هاد الحملة جات في الوقت ديالها، باش وعاتنا بخطورة ديال هاد المرض، وعاونا كيفاش نستخدموا الكمامات ديالنا، كيفاش نعقموا يدينا. ورونا كيفاش نبدلوا الكمامة، علمونا كيفاش نستعملوا الكمامة، وكيفاش نبدلوها من بعد 4 ساعات، وكيفاش نعقموا، والتباعد بين المستفيدين دار الطالب الوالدية. Inebdaden n tmesmunt n iɛerrimen n imal n tneflit d tussna n Lwalidiya n yukan ɣef lḥemla-yad. Yan tamessumant ḥma ad sfayden inelmaden n taddart n umḥḍar, beddin mnid lvirus n kuruna Covid 19 ḥma ad ur imutti inirasen. جينا اليوم ملي سمعنا دار الطالبات فتحات في وجه المستفيدين، يعني التلاميذ، باش يستافدوا من الخدمة. Nedda-d ass-ad lli nefra mas taddart n umḥḍar tunf afad ad sfayden inelmaden zzis. Nedda-d ḥma ad nɛawn, nebḍu ɣif-sen tikumamin d lmuɛqimat afad ad beddin mnid lvirus n kuruna. حول الوقاية واتخاذ والتذكير بالتدابير الوقائية لجائحة كورونا. Attayn n 30 n umḥḍar ay da isfayden deg taddart n umḥḍar n Lwalidiya, s uyad bḍan ɣif-sen tikumamin d lmuɛqimat afad ad ur ittawḍ lvirus n kuruna ɣur-sen, ḥma ad cemmlen tiɣuri-nsen. Issen uselmed n tutlayt tamaziɣt ɣ lmanḍuma n uslmed tugt n tmukras ɣ tugt n iswirn, ɣ iga tizi n uselmed-nnes d lxaṣaṣ zɣ luṭur ttarbawiya d iselmaden zɣ tbayḍarin lli biddn mnid n uselmed n tutlayt tamaziɣt. Lkamira n lqanat tamaziɣt tekka tamnhla tamnaḍt n Ṭanja, tbidd f waddad n uselmed n lmadda n tutlayt tamaziɣt ɣ Ṭanja Tiṭwan Lḥusima. D Sliman Ɛeṭṭud, Yasin Aḥuga. Ɛaziz Tuzani, aselmad n tutlayt tamaziɣt g tmenhla tamnaḍt n Ṭanja Aẓayla, yiwen zeg iɣallen n uselmed yusin asafu n uselmed n tutlayt tamaziɣt g tinmel. S wassaɣ-ns aselway n tmesmunt n iselmaden n tutlayt tamaziɣt g tesga n Ṭanja Tiṭṭawen Lḥusima, da ittmenzaɣ xef imukras winna isul ikerm asefser n tutlayt tamaziɣt g tinmel tameɣrabit. Necnini ɛejban ɣer ḥar s waṭas tmaziɣt, wami d-tudef, yeɛni, g 2003, d-tudef ɣer tinmel tameɣrabit. Maca zi 2003 ɣer 2020, min negga, ma yewweḍ tmaziɣt, ma yewweḍ uselmed n tmaziɣt, ma yewweḍen iselmaden n tmaziɣt. فالإكراهات ديال المؤسسة، من بين الإكراهات، tadala u ɣa-x ca, u ɣa-x bu lqism, bu lqaɛa, قسم قار u ɣa-x ca. Nufa lmacakil d udlis n tmaziɣt. Mamec ttwarid aselmed n tmaziɣt. Ɣari tam n iseggusa. Ttexseɣ tamaziɣt, tinmel. Tifawin, tifawin. اللغة الأمازيغية بالنسبة للتدبير. Tutlayt tamaziɣt tekjem g usenyud n uzemz n uselmed g tinmel. Nettat ɣur-s tizi d uzgen xef tizi d uzgen n yiselmaden g imalas. ديك الفقرة ديال الدعم والتقويم. في إطار تنزيل الرؤية الاستراتيجية. G uzugz n tannayt tastratijit d uzref n uɣzdis, tamenhla tga tizemmar timeqqranin mar ad trar taynnit i tutlayt d tdelsa timaziɣin, mar ad tent-fkin ugar i yinelmaden d tnelmadin. Nekkni ɣur-ɣ daha 19 n uselmad d tselmadt, dɣi winna akk isseɣran tutlayt tamaziɣt, iqlim Ṭanja. Tifawi a baba, tifawi a yemma, tifawi a baba, tifawi a yemma, tifawi, tifawi a yemma, tifawi. Tla lǧamaɛa n Tfersit ɣ liqlim n Driwec tugt n lmuahilat n ṭṭabiɛa, gis iɣbula n waman iḥlan, lli ittyusuɣlan ɣ tissi d usswi n ikaliwen n tfellaḥt. Ar nnurzen imezdaɣ ad awsen iɣbula-yad n waman ɣ ad d-ddun imallayen ad ten-annayen, ɣemkan d usbuɣlu n ibarazen n tmallayt ɣ tesga. Uggar d Zineb Lajbali, Saɛid Naḍri d Yusef Melkawi. Lǧamaɛa n Tfersit iḍafan i liqlim n Driwec, zeg lǧamaɛat ittwassnent s lmuahilat ṭṭabiɛiya d ssiyaḥiya, nettat dayes taganin tiṣebḥanin, amamec tettwassen s tarawin-nnes tiṣebḥanin i daysent aman ittwassen s lǧawda-nnes, sessen zzay-s imezdaɣ, u ttestafaden zeg waman-nsent g yiyyar n tfeǧǧaḥt. بالنسبة i Tfersit بصفة عامة dayes aṭas n tarawin ومعروفة على الصعيد الإقليمي أنه dayes tarawin d lemliḥ, dayes aman d lemliḥ, يعني المذاق n waman طعم حلو. Iwdan itɛjib-asen, wa ɣar d الإقليم, dɣa wen iẓra tarawin n Tfersit, سواء tinni g Maja, niɣ tinni g Ayt Yusef, niɣ g Ayt Medyan, itɛjib-as ad idur, ad iẓa nhar, niɣ ad istekcef lminṭaqa مرة أخرى. Tara n Ayt Yusef zeg tarawin n Tfersit tiṣebḥanin i ittwaggent dayes iɛdaren zeg jjihet n tmesmunt Tawmat, ha ggin danitin zzellij u ɛedrent mliḥ, qa rezzun ma ad yiri ɣer tara-ya ijen licɛaɛ ameqqran g ussan i d-yukkan. Tara-ya tettuhemmec, amu neccin كجمعية، كمحسنين، marra نقوم بالمجهود أنه neɛder-it, negg-as zzellij, لأنه مهم ɣa-s aman, حتى aman-nnes مهمين جدا، ɣa-s ijen يعني الجودة مهمة، يعني aman d iṣebḥan, حتى negg-as ttaḥalil بأنه aman-nnes d iṣebḥan, u d taqdimt بزاف. Tfersit dayes lɛecṛat n tarawin tiṣebḥanin i itteffeɣ waman-nsent zer wesṭ n idurar, qqimen imezdaɣ n lǧamaɛa ssitimen ma ttwassnent tarawin n lmenṭqet-nsen ktar, wa ttsahment g tiyumi n yiyyar n usari. Tiwi-d tamnhla n unbis n waddad n ignna mas iẓḍar ad iḍer unẓar ijehden iman d iggig n ass-ad d azekka lexmis ɣ tugt n laqalim n tgeldit. Tnna lmudiriya ɣ nnecra xaṣṣa zɣ uswir lburtuqali mas rad iḍer unẓar zɣ tasaɛt tis 3 n uzal n ass-ad ar tasaɛt tis 8 n uzekka lexmis ɣ laqalim n Azilal, Bni Mellal, Lḥawz, Ifran, Midelt, Tinɣir, Warzazat, Xnifra, Tarudant. Ɣemk lli rad iḍer unẓar ifsusen ɣ man tizi yaḍnin ɣ laqalim n Ṣefru, Lḥusima, Tawnat, Taza, Fas, Rracidiya d Lḥajeb. Wekkdent lmaṣadir i lqanat rriyaḍiya mas amun afriqi n tkurt n uḍar iwafeq f usmaṭel n umuqqar n الإياب النصف النهائي دوري أبطال إفريقيا gr Rraja lbiḍawi d Zzamalik lmiṣri, lli ikkan yad ittyuqerrar uskir-nnes ssebt d-yuckan ɣ Miṣr. Tura lqanat rriyaḍiya tadwina ɣ ṣṣefḥa-nnes rrasmiya ɣ Facebook mas CAF iwekked iwafeq f usmaṭel s tadaxxul n uselway n tesdawit tageldant n tkurt n uḍar, ssiyed Fuzi Leqjaɛ, ad ittyuskar umuqqar ɣ 31 أكتوبر neɣ d 1 نوفمبر، ɣ tenni ikka yuzen trabbut n Rraja lbiḍawi i CAF s usmaṭel n umuqqar ḍedd Zzamalik s usrag n uttyaɣas n tam n llaɛibin s lfirus Kuruna. Ɣ umckal-a n uɣmis-nna ad, tanmmirt ɣef uḍfur, azul.